Nengeleelye chocolate kyeũ. Twambĩe na kya brown, nĩkyo common mũno. What Na does, ti common. What does the brown chocolate mean? Common, tũnenge syana, tũnenge syana ũtanu. Ehe. Na kĩĩ kyeũ kĩmaanisha wendo. Nĩkyo kĩtumi mĩthenya ĩla ya Valentine. Nĩkĩ? Kwani kĩla kĩũmaanisha wendo? Chocolate no kĩthĩa kĩ kya red, na red nĩyo ya wendo. Nĩngĩ red nĩyo ya Valentine. Nĩkwĩai na kĩ mĩsamo tofauti. Na yu watete ũsisya mũndũ mũka. Maata sisya kana ngũtũma na. Wete. How much is chocolate? Mbakuilĩla kĩla wĩnakyo va mesa. Ũmũthĩ, sisya ũmũthĩ. How much is chocolate? Chocolate kyuma 50 kana nĩ 100? Chocolate kyava kĩkuma 50 kana yĩana wona. Ũni mwela. Whether chocolate amĩtũkĩte silingi nũwĩsĩ ijue. Kwaeka na mboisi. Mulonzi ndumbia. Nina 150. Nina 150 na ile. Hapana, wabe kĩveti na kana. Au most probably. Eka twamba ũsũvĩe family twatiala na 50. Yĩana nĩ ya family. Ani muthukiise mwenda maanisha mwena ni worth 50. Mwena is very expensive. Chocolate kya 50. Very expensive. No. Nao tũla tũmene tũnini tũngĩ twa twĩthaĩ. Sya tũla tũnini twĩthaa twaenda twĩ sukulu. Ona vateo ma lollipop nĩ wĩa me chocolate nthĩnĩ, yaani ũkethĩa nĩ ka package, ti kĩndũ kĩ nthĩnĩ kyonthe. Ona labda ũkanthoe ũkandetea yo. Kana tũwe juice, kana tũwe juice. Pape juice itano. Kana juice. Tũla tũjuice twa kumi kumi. Juice fruit no, juice fruit no nĩtĩkĩle. Ĩĩ, nĩ juice fruit itatu i. Ila nene ila. Ila nene, ila nene, ile ile. Na tũla twa wastani twa saisi wa katĩkatĩ, twĩ ĩkũmi, ĩkũmi tũtano. Tũndũ kwĩkwatya ũtĩ no twĩthĩa wĩ sawa. Ve viviti ndũkamĩsisye na metho mathũku na mĩtũngĩwa change nĩ mũndũ wa makaa. Tena ume nĩ mosini. Tena. We are the things aka kwa hiyo ethĩa nĩ mwĩthĩa ũmũnthĩ mũimbe ndani ngwenda ũmũsũvĩa nĩ na mbesa mbingĩ mũno vyũ. Ũsu ũla wĩvo nĩ kũkany'a aka. No nĩvunjie nginya isya kĩveti, ndingwĩte na kĩvani ngavunja ngakĩtialĩthya. Ngosa 75 ngatũmĩa na akai. Ona. Ngakĩtialĩthya 25 kwani. Ona nĩ twosaa syonthe. Nthĩna ndĩtaiakĩka. Nthĩna ndĩtaiakĩka. But nĩsyo manyakana nĩ WCW. Aka twĩ twĩthe. Lakini mũndũ mũka ndũkanengwa kĩndũ ta mbesa nĩ mũndũ ũme ona itha isiana no ilea. Ona. Kosa isu ona itha nĩ silingi. Wĩkwete ndio na ithia zi bobo. Nĩ wĩsĩ kĩ? Nũndũ wa kwĩthwa kaminda. Yes. Akĩie na kĩla waĩ nakyo. Nũndũ, kaminda akĩie na kĩla waĩ nakyo. Ehe. Wona wamina na kũlea ila wĩ nasyo yu, ila wamba ũnengwe. Yes. Ase? Aka nĩtwakwatĩa neo na naũtwaa hotelinĩ o kũvyũvĩte syũ na kũwĩa China ya ndasi wambe wĩtĩkĩle kĩu. Aka kwĩkwatĩa kĩu. Tũtĩsolika ligi ya waini. Nũkona wekwatĩa kĩu. Ũndũ nye nĩ need fine wine. Nĩ sawa. Ehe. Nĩngwĩtĩkĩla juice fruit isu ya bibi. Fine wine nĩ ya kala wĩva? Ase? What is the color of, what is the color of fine wine? Akwonyie maũndũ aya. Na yĩsanĩaw'a na kyaũ kana tĩthaa na escort? Kwĩtha na glass special. Ehe. Glass special nĩ isoku ĩndĩ? Ehe. Glass special na o ĩla ĩsavĩawa. Ĩla ngilasi yĩthaa na kĩtino kĩa seu kĩw'a viatũ sya aka. Ĩĩ, na ve kaasa. Ehe. Na kaasa kaingĩ. Ehe. Maikino kaasa ũũ. Ehe. Kaasa ũũ ta maikino. You fine wine. Noyĩkĩa vau. Na ũyĩkĩa vu, ĩtũtĩthya nĩ kakala. Nĩ sya kawaida, kawaida. Ehe. We, nĩ theya, nĩ theya nesa na chavati.